A mo gbidyen ga, a mo gbidyen ga. Ka kwagh ga. A mo gbidyen ga, Baba Kosu. A mo gbidyen ya, ka kwagh ga, ka kwagh ga, ka kwagh ga, ka kwagh ga. Tôô kwase wam ye, tôô kwase wam ye, tôô kwase wam ye, tôô kwase wam ye. Msu tôô kwase u vihin ta, mo timi yô sha ta cii. Baba Kosu. A gbidye sha ci ku mzough a we ase, man akaa a ese ne cii nga zan u iyol, ka a ci u nahan yô, kera ngu de mo, er mo me hia ne ga, m ngu fa kwagh u me er nan ga, nahan m na u tahav, m wuo sha kwagh bee sha ci u numen a we, shi me eren hanma kwagh u m soo cii, ha shighe u m soo yô. Hanma kwagh u ne soo pe eren cii, ne hôôn uwegh sha mi, shi ne kenger, man kwagh la una er er ne soo la vough. Ka shami tor kwase wam, me er vough, er u kaa nahan. Mia, adua taver mo kwagh, kwagh u eren ken adua cii, mea kôr. De ne yô, te zungwe. Ma ne a kôr dooshima ôr la nahan, ne ungwa yô, ne na mimi mi? Ne a ka ne gba lamen ibume i kwagh tsa. Kwagh a er a inja i Aôndo senge u ken côôci nahan ne mba gban lamen hen nahan tsa. Mo yô, cii kwagh la cii mo iyol, m nenge kwagh tuna her a môm môm ga. U kor i her a je Aôndo kpaa, iyol na kpaa sen va, iyol ngi kunden mo kunden ken adua her a nahan, m venda ôron kwagh hen a mo, kwagh la cii mo iyol. Mia gba a taver mo sha ci u Peter man Geoffrey, ve ya ican a due ne je, ka mbakwagh ngila nahan me lu ôron a ityough vev ga. Ahua, ungwa ibume i kwagh i mban ve va tile hen ve lu la. Mo kwagh cii mo iyol. Kpa se tuna tuna ga, gia ha mimi mimi yô, i lu ne. Ka mimi ga yô, m heme, de shi ma m fatyô u bum icanga ato ga, ma lu lamen ga. M ne me kura, ka mimi. To, ne ôr jijingi ga, se ya nahan ya. Dooshima de, Dooshima de, Dooshima hii tom na ve. Kôr asengeli. Pastor Banver. Dooshima de, Dooshima de, Dooshima hii tom na ve o, Dooshima hii tom na ve o. Pastor, vanger ngu nyion. Ka kwagh la mba me we lumun yô, mo er msen. Wea lu a jighjigh u nan, we vanger ngu nyion we, aluer m sen angev a bee nahan, m na jighjigh mer Ter u sha kpa una ngohol jighjigh wou. Nahan se lu lun ken msen. Se ken iti i Yesu. Amen. Sugh Ter u Wan u zungwen mhôônom sha gba Tor u kumen sha. Ter, sôn me Ter, ma u tôô angev mbu ken awan u kiriki wou kwase ne sha. Nyityô angev man nyityô tsumbur ki tuma tor ken uma na jime cii, Ter, saa mtua ken iti i Yesu Kristu. Amen. M ker uma na jime cii a usu u Icighan Jijingi, m sugh sha gba Tor u kumen sha. M sugh sha er u ungwa msen wam, m sôn ken iti i Yesu Kristu. Amen. Jijingi kaa a mo er ga, mo m ya va we. Wo pastor, kape u gema eren ior ne msen la? I de kpiligh we iyol ga. Mba kuma ashe, sha cii kua mba iveren, kape m eren ve msen je la, ior kpishi, u nenge m lu ve a lu ga? Nahan aluer m er u msen yô angev mbu a bee. Lumun m ya va we. Pastor, mo u fatyô u eren mo msen ga. Aluer m er u msen. Za yô wou ne bee. Pastor nenge o. Pastor fa kera o. Pastor kaa er de kwagh la de. Pastor venda er de kwagh la de. De, de, de vôson kwase la ga. Ka utim mbaimev. Ka utim u Satan o. Ka Satan. De kwagh la de, de. Man me de je. Iwange! Iwange, Iwange! Va, va, va. Va m za ôr u kwagh. Va. U fa kwagh u heen. Ishima ngi kaan mo er ga. Me ga, ka me nyi mbatamen ve tema. Man ve tema ka a ci u kwagh u i kôsu. Nahan mba keren gbenda u se va fa keng keng man ka taver ishima a lu tio ha mi ye. Taver ishima. Taver ishima man ga me te sun kwagh u lana lana. Ka hingen. Tile. Kpa me te sun kwagh. Nahan m ngu nan we tahav, za kohol ivierev, wuan ne keng keng. Joshua, ka nyi kwagh ne ve er heen ne? Ka nyi kwagh? Iwange, Iwange, ka nyi kwagh ne ve er heen ne? Iwange, mo ngu numun, ga ma m wuan. Mo wuon ma? Ngi gbôô. Numun, nana ngu wuan we ga. Ane mkana omega. Ore kai kasi. Mwa ene omega nenge ga idume ki kwagh manga. Kwase guma si nenge kwagh cha. Ore kwase u te kwagh ngwe tsa. Peru je la. Ka ôron ma ngu ungwan ga, shin ngu lumun ga, ka ken ikya ne se kaa se ma ve, se lam ne kaa la ye. Kpa iyange ngi, i er va a va kôron sha imbakwagh la, se mba ikyav mba a gba se nenge shi se gere agee din ya. Ono ngula ka za yo ga na ape ka se ne u mambara je la, ka se ôron ior mban a kan ve sôr u fan ga. Kpa tan ngu van. Omba kuma u maan wen ikya wam je kuma mo ga. Kwase u te kwagh ngen a yem cha hingôn ne. Bre wa man nyôr go ken mba sha. Tsa, nyôr ken mba tu, nyôr everywhere. Mo reason kwagh fast, ka man ôron ve kaa ne ka ve sono ngô, kpa kwase la kpôghôr kpôghôr, mo nyi a kwase a yam vam sha Honda. Mo kura kpen kpen mba so ngwanga. U vam sha Honda me gum a ujôr. U vam sha Honda me gum a ujôr. Ngwa ka straight. Normal na. Mo ma ikya yam na fa have he ve ma ya ka spirit. Na im make me. Akpe uma a u je la. Kana mbala mba one kwe kwe ne va tôôn za kaswa mi ya. Mba za hana ki de yem ne. Mai na me baba ere na. U he we, tahav, ka kwagh u mbagani ne. Tahav, ka kwagh u mbagani ga, ka kwagh u ime. Tor kwase! Kape u ne er tahav ne, yô, de me tese u, kuma ashe, ivierev, va nen. Tor kwase u vihin tar, man u timin ior sha tar cii. Kwagh va se inya, mba iwanger mba nôngon tyav, man tyav mbi za ve hemban ve, nan za nen za da wasen a ve, wua nen or la, nen fatyô ga yô. Hanmô mba er nan angev, yem er! Yem er! Man a ve baba eren nahan? Ve u, do shima. Woo, mimi hiton do. Na ve u, do shima hiton na ve na. Na ve mba i veren mo nahana. Na ve mba i veren mo nahana. Mimi to. Da ho ba. Ba. Oh. Gisela, hitom na ve u, doshima hitom na ve Ni, i vihim ken ishima yam je ya. Ônov mba taver ishima cii mba wange inya. Kwagh la doom ga. Woo ka mimi, sha mo ya, se cii, doo ma se da ker kwagh la ma se fôôn. Kape ka ne wô je la, gba u za her ga, i vihim je a denge, ônov mba taver ishima cii mba hen inya. Wu, wu, ka nyi mba kwagh ne? Mba ônov ase mba za han ve mba kwagh ne i va due hen tar wese u mba tong ne nahana? Ngu den kwagh ne ga cii, kwagh ne yam ngu keren kwagh mba yô mban, kwagh wang te kura me fa, kwagh u ve hen tar wese ne. Me zua mo anmgbianev za veren mo ga, kpa me za, me da ker ishor, me fa kwagh u ve va nyôr, ve lu kwagh u se mem hen tar wese ga, man m fe me kaa kaso mba ikuru ne. Woo ka vough sha iyange la ya, or môm kpa nan ngu gban inya ga, se cii se lu ve u. Venda se venda se venda u, se venda se venda se venda u, pia u la na lu ga u, pia u ne na lu ga u, na na yen gba, se fa yô na na yen gba ken, na na yen gba ken. Joy, Sevenda, Jonya, sevenda, sevenda Tapupu, u. Mba yilan ior a ve. Sevenda, sevenda, sevenda u. Pia u la na lu ga u. Pia u la na lu ga u. Na na yenga. Se fa yô na na yenga. Na na lu ga sam sam. Na lu ga. Na na lu ga sam sam. Na lu ga. Or ngu hen ya ne. Tsuwa kwagh. Nyôr nen. Ajuma, ajuma. Ka u tim u Satan. Ka u tim u Satan. Tyômba ikôngo u ne fa nan ze. Satan ha yu shin ka u tim u Satan. Ka u tim u Satan. Tyômba ikôngo u su ne sha ti. U Ter a, ka nyi kwagh je ne wuhe akum akum, ne gbe van hen a mo atetan nahana? Kwagh za se iyol, akaa gbing nga zan se iyol hen tar wase. Akaa a zan se iyol hen tar wase mba ikôngo ne gbing, ikuu, iyange, kua akaa atô kposo kposo kposo, ka nahan man se ve hen a we ye. Se fa ser we yô, u kaa se vough. Asho, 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 sho, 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 asho. Asho, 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 sho, sho, sho. Yar nen ishor. Ka nena? Kwagh ne lu a mi cii. Ana tôndo kaan er nan ve ishor yase ne u nenge shin mnger u ôron se kwagh ga kwase ishor. Ishor yen ne, kôr me kpehe ga. Ishor ne, kôr me kpehe ne ga. Mough yem nen, ishor ne gande ne. Mough sha yem nen. Ma u shi ôr se cuku ga. Ei, kape ôron ga. Ana tôndo kaan se timbe u ishor ga nahan se mough, se yem ishor igen. A hemba wasen ne vough. Ne mough ne yem, yem nen. Me fatyô u kpehen ne ishor ga. Jowa. Wa gande o. Yem nen. Man tsa kpehe se ishor ne kpaa ga man. Una taha ka sha wo. Se hingir se ya ishor, ngula nahan a er nena. Tumam sha u ga, yem nen. E ban bo ya ka ka na hai. Ngu van sho, sho. Sho, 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 sho. Sho, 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 sho. Mesa sho, mesa sho, mesa sho, sho. Venda se, venda se, venda u. Se venda se, venda se, venda u. Pia u la na lu ga u. Sha u ne nan lu ga u nan na yen gba. Se fa yô, nan na yen gba ken. Nan na yen gba ken. Kwagh a nyoon we fure ye, er kwagh cuku na a mo lu kwagh o. No ka mo kwagh a shu fa nyoon kpa. Shagba, u doom ishima, nahan m zamber we, m soo mer me va kuma u peren kwase yam u vôson. Tsô u hen we kaan a u lu mo vôson, ga ishima yam cii ngi sha a we, shi me sôn. Kpa ne mbagenev ne mba ungwan kwagh u lu zan iyol u hunden ityou wua ne je her, shin ne mbagenev mba ungwan je u mi? Kwagh gande, ga ka angev mbu yange mbu lu zan Iwanger iyol la, shi mbu hide sha Terkula ye. Man Terkula je akaa a eren ne, un va kere kere wen ma pe, un va hunde hunde nahan. Ka me a ga, kwagh la cie mo iyol di doo. Kwagh la cie mo iyol yô ga, kpa sha ingira ke Yesu ka ungwa ga. Tekula, tsô wan kweneve, tekula, zua wan kweneve. Mfega wa ime hemba tu, pastor nenge u, pastor fakelu, pastor ka tekula de, pastor venda i tekula de. De voson kwase la ga, ka u tyom u mba ime, ka u tyom u mba ime. Tekula de, tekula de, tekula. Tsô wan kweneve, tekula. Zua wan kweneve. Wuu, mfeka wa ime hemba tu. Pastor nenge u. Pastor fakelu. Pastor ka e tekula de. Pastor venda e tekula de. De, de voson kwase la ga, ka u tyom u mba ime, ka u tyom u Satan u. Ka Satan. Tekula de, tekula de, de voson ga, tekula de, tekula de, de voson ga, tekula o, u va za iyolo, tekula o. U vôso za iyolo, u tôô kwase mba tsa ve u, u vôso kwase mba tsa ve u, tekula o, u va za iyolo, Terkula, tile yô, tile. Tile, kasi ye. Dooshima, Dooshima, wea num u ne kera or ne er Terkula ka ka num u ga shinii? Ve u tum or wen er nahana? Ne lu tuma ve eren ne. Mba i kasev mba hingen ka i yina vese shinii, da tôô i va ver hen ya i ker mer kwase. Iwanger kpa ngu keregh, man a yina ne ase shinii, we kpa kpe se wa u da lu hen iyou i ker. Tsô u nenge er u lu la. He he, bia je ka una tesen ye, me vôson u mo. Kwagh cii. Me ka kwagh u kpiligh ye, tekere, tekere. Ka ken una va u wasen se shin tar ne, ken iti i Ter wase Yesu Mimidoo, Mimidoo, mough sha, mough sha, mough sha, ma nen bii. Mough sha, ma nen bii. Nenge ne yan kwagh ga ne vôr la, mough nen sha. Ma nen. Ngô Mimidoo, go be. Go chokoli ma pi. Doshima de, doshima de. De sevenda, sevenda, sevenda u. Sevenda, sevenda, sevenda u. Pia u la na luga u. Pia u ne na luga u. Na na yenga. Ah, yega Peter. Se fa yo na na yenga. Wa yega Peter. Peter nyen shi m nenge va ôrom kwagh hen je. Un za hen a ikie ya. Hen church ikie ya. Pastor da kôr un ya va na. Pastor. Ka kwagh u nyi u ôron je lôô? Yem wese vande ôron mo nongo kwagh ne ne. Kpa m tôô mer ase u wan a wa pastor mba aie yô. Kpa akaa a pastor ne gum a gum a lu eren ne vese ne. Nenge, de mo ôr u. Nongo dua yase ne va pa va hingir hia. A shighe ka pastor ne. A yem nongo môm iko. Yan dooshima yase tsau. Pastor je zan zan nyam la mo ne. Kera ngu wase kwagh na môm môm ga, kwagh na môm kpa shi se mba fan ga. Una ga. Kpa mo yô, ka m kaa mer ka un u sha ne tseegh. Lu ne er yin? Una wa. Ka ken una va, u a sen se shin tar ne, ken iti i Ter wase Yesu Kristu. Pia u la nan a lu ga yô, nan a yem ga. Payô nan a yingba, nan a lu ga sam sam, nan a lu ga, nan a lu ga sam sam. Ai ki doo, na go lu san san ga nahan. Wala kama God we kwagh môm hen tembe je mo iyol, ya cuku hen wa mo ken ishima chin la tsee mo ya mbe cicii, ka mba tôndon mo ishima van, ka m vôr gboda gboda, wallahi. Ah, una ya doo kwagh ken ishima sha. To, una ya hanma kwagh ka a doo un ga. Ka di nahan je je, lu wa mo kwagh mo ungwa. A m nenge u hen a saan mo iyol kpôô kpôô. U ya wala mu se ja yo u se. Ai. I va yilan hingir u i mo za ga sha fur fur man, m zende hen, m zua a machine man, taver taver. M nenge we nahan saan mo iyol, lu mo yô, u or ka ica hungwa mo, u wase mo ken a mi. To, u ôr mo ungwa je ga, kpa ker lu u ya ga, vôr mo iyol ne va hungwa hen bere di u mba tôô tôô. Una u ken a mi, u ken mo hide kpa mo ôr ku or yô. To, nahan i lu nahan. U wase ka, u wase mo ngwa ga. Nahan i lu nahan ka si yem mo ngwa ga. Una nahan nahan titi, mo soo mer nahan u a yem. Ka u timo Satan, tyombo tyôngô u su ne sha ti, ka te tse hune imande, ka te tse hune imande, hune imande, tyombo tyôngô u su ne sha ti, ka te tse hune imande, ka te tse hune imande, hune imande, hune imande. Oo, pastor. Ka nyi ve u tile u hen a? Machine a zambi u hen ya. Nôngo a mi hen gban. Kôr ti yô kpa, m fa ga man. Already ndem guma mbô. Ai, m zua zua jighjigh ka man, m mem. Tse man m mem nenge sha kwagh ne. Jighjigh mem hen. Me tôô machine me tugh. Yem la ve hen, m gba sôron. Okay na. Ah, mo ga mbe machine la m park m ta sha. Okay. Ah, me bee man me tôô. God bless you. Mm, Satan ya u nôngo ve. Mm, Satan ya u nôngo. U tindi mbatyomov shin tar. Ve va mba vihin tar ne, ve wua ior shin tar ne, kpilighyol. Shin mba tamben ior, iyange nge shin tar ne, ikurior kpa nge shin tar ne, kpilighyol. Ne mba civir Yesu, de yin nan ne ne sima ga, de lu sha un a de ne a, ikua ve ga. Ka ken un a va, u a sen se shin tar ne, ken iti i Ter wase Yesu Kristu. Mm, Satan ya u nôngo ve. Mm, Satan ya u nôngo. U tindi mbatyomov shin tar, ve va mba vihin tar ne, ve wua ior shin tar ne, kpilighyol. Shin mba tamben ior, iyange nge shin tar ne, ikurior kpa nge shin tar ne, kpilighyol. Ne mba civir Yesu, de yin nan ne ne sima ga, de lu sha un a de se a, ikua ve ga. Ka ken un a va, u a sen se shin tar ne, ken iti i Ter wase Yesu Kristu. Ka kwase u huna nu ne ve haa shuar mngerem iyol ye. Sorry, sorry. They are so sorry. No. Madam, de eren wankwase ne kwagh ga. Kwagh ngu zan wankwase ne iyol. Kpa u fatyô u fan ga. Kwagh môm môm tser wankwase la iyol. Ka tsav mbu lu wankwase la ken vanger ye. Sha ve wankwase la, ka tsav mbu lu ken vanger ye. Ka tsav ga, kwagh zan un iyol. Man kwagh la, zayol la ka hen ya ne je. Er a nyôr hen nahan, zayol la una bee ken iti i Yesu Kristu. Man shi zayol la a bee yô, tsô me za a na sha ya na. Mo kpa kpa yô, u lu za a mi ma ape ga, ma ape môm môm ngu zan a na ga. Ne yem a na ga. M ngu chief police officer. Allow un me kôr, me yem di we before me, de ma nenge a kôr wankwase la ye. Yem a na ga, ngu hen ya eren mo di ngi yum, ka mo yange m va a na ga, or u yange va a na, nan kuma nan ta, nan da ker un. Yem a mi. Ka ne mo ki yan to ikyondo. Nyi mo fa? Nyi mo fa? Mo m za hen ijiir i yan kwaghyan ve sha u yan. Ne ya kwaghyan ve yan yô, kwase a haa mo mngerem iyol. Mba kwagh u vihin mo kpôghôr kpôghôr kpa, m sha u yan ka m er ayôôso kpa. M ve nan a cuku nyen m fa kwagh zan kwase iyol ve, kpa gba her a haa mo mngerem iyol ve. Ange shin tar ne, pili yolo. Ne mba civir Yesu, de yin na ne ne sima ga, de lu sha una de se a, ke wa ve ga, ka ken una va. U a sen se shin tar ne, ken iti de wase Yesu Kristu. Toshima de, Toshima de. De, se venda, se venda, se venda u. Se venda, se venda, se venda u. Bia u la na lu ga u. Bia u ne na lu ga u. Na na yen gba. Se fa yô, na na yen gba ken. Na na yen gba ken. Se venda, se venda, se venda u. Se venda, se venda, se venda u. Aye. Pia u la na lu ga u. Pia u la na lu ga u. Na na lu ga. Na na yen gba. Se fa yô, na na yen gba. Na na lu ga sam sam. Na lu ga. Nana luga sam sam, nana luga, nana luga sam sam, tyomba kyongo o, ne fa nan ze, ka u tyum u Satan, ka u tyum u Satan, tyomba kyongo o, ne fa nan ze, ka u tyum u Satan. Ka u tyum u Satan. Tyomba kyongo o, su ne sha te, ka te tse, hune imande, ka te tse, hune imande, hune imande. Tyomba kyongo o, su ne sha te, ka te tse, hune imande, ka te tse, hune imande, hune imande, hune imande. Ngodoo wan wam. M sugh u, sugh u van. M sugh. Mba kwagh ye ga ga. Kwagh môm ga, wan, ka Dooshima ya. M sugh u. U va. M sugh. M sugh. Ka ne kesi ya nen kwaghyan. U yôô gbing. Kpa ka kwaghyan u yan keng ga, ka m fere fere yum. Mo ka Pastor Kembe. Ngun ne ka police officer, Terfa je. M va hen ka ityôkyaa. Sha ci u ujijingi mba bov mba Satan mba zan iyol hen ya ne kpishi. Ka nahan man m ve sha ci u m va sagh ya ne ken ikyangen i mbila me tuhwa sha ye. Kpa er m ve hen nahan, cii er m hii tom la yô, saa me nenge er doo shi, man me er kwagh ngun u Hai, m soo. U va ka kwagh u dedoo shi ka kwagh u doom yô. U va ga? M soo kpishi. Ônov na, me la ba. Kwagh môm ngu ga we. U va nyôr. So, er baba iyol hemba a lu ga yô, i lu un er ngu her yô, ka mo iyol yam man m hemen ne gbenda, pe Dooshima a er nom ye. Kpa er baba iyol hemba a lu ga yô, mo mough ya yar u gbilin ônov av. Nahan bie her inya, ayiwa va dugh ker, ônov ne va nyôr yô, ônov ne hemen za de tese nen ve gbenda. Ne ungwa ga, ônov av? Ônov ne ungwa kpa? U vesen, m ungwa, mo kpa me za tese ve. Za de tese ve. Venda se, venda se, venda u. Se venda se, venda se, venda u. Bia u la na lu ga u. Bia u ne na lu ga u. Na na yen gba. Se fa yô, na na yen gba ken. M yila ne hen nahan, ka ityôkyaa. Sisilia a va hen mo pepe. Wener mnyam ma cia un, man sha nahan yô, m kaa mer ityô her, a kaa di ha inyu ga. Sisilia, mough sha ôr ve. Ka mbavesen mba hen tar ne je la, ve ungwa. M sugh ne, ior av cii. M sugh. Sugh wan wam. M yav yô, Aôndo lam a mo. A kaa mo, hen tar wase mba Ikyôngo ne, u wase mba Ikyôngo ne, se mba kenden Aôndo, se mba zan adua ga. Nahan ka kwagh la angev mbu nger, iku i ior kpa i nger, ônov asev kpa ve lu eren idya, ma idya, ma idya ma hingir ye, nahan se hii za adua. Nahan ken adua ya zan je, Yesu sagh se ne tuhwa, nahan hanma or yô nana za adua, ka kwagh u Aôndo lam a mo je la. Ityô yam, yange m ôr ne ven ne, u môm wase se môm ngu ga, saa ka un u gbe sha man tar ne a lu ne inja ye, ne nzughul nzughul a zenden nahan. Man ne ungwa mnyam ma i ôr u maan ne ga? Kwagh u Sisilia ôr la ka kwagh u mimi, Sisilia lu je kwase wase ne ngu eren aie ga cii, ngu ôr se kwagh u mimi. Ityô wou ungwa? M ungwa. M kaa mer, hen tar wase mba Ikyôngo ne cii, kper hanma or, or u iwan, or u wange, kpa i tôô nan, i za a mi sha adua. Ka sha nahan man tar wase ne, se zua a bem ye. Kwagh môm u una hemba u hemba Aôndo ngu ga. M sugh mbavesen av cii. Ngôôv m sugh ne. Nyen m va ya tugh m mough. M mough yô, lu mo, lum ken iyol inja vough er kwase va kighir mo uwegh nahan. M va mough yô, maa mough uwegh nahan. Ne we ku gwa we la. Holy Ghost fire. Satan, Holy Ghost fire. Ase ne ko, maka, maka. Ma Aôndo. Ma ne ko. Kpe angu. Ne ko ba ga. Te mo ba. Ye o nya je kpe ma ma kon be ha adua. Sorry. Kpo. Kwagh u Aôndo a ver myom ken adua la, mo kpa kper me za adua. Yange m za zende ve hu or wam m hide. Nahan m va nyôr ken ya wam kuma, ya wa tar ga je, m ungwa ku na. M ungwa ku u ônov asev, kwagh a cier mo iyol. Nahan mo kpaa, i lu nahan yô, kper m lu ken pepe, m lu u hiihii u nyôron adua, me zua a myom. Ne ungwa mnyam ma ma lu cien man ne ga? Ka nahan man m kaa mer ityô mba Ikyôngo cii, kper hanma or, or u wange, or u iwan kpa i tôô, yem nen adua. Oya, ka me kper pepe. Kper pepe. Tyô wa mo lo kper se, kper pepe kper sha adua. Bagani ti o bere zagara. Ka nana we Ka ken una va, u a sen se shin tar ne, ken iti i Ter wa. Ka ken una va, u a sen se shin tar ne, ken iti i Ter wase Yesu. Aye, edo sedo. Kuma shi ne ma she. Ku gbe on kwa ne te. Aye, ka gwe so ni gba lu we ke yo je on ba chi ma ka mo ku ma she. A vieru ni tena. Ngwa, ma un bu mo mega. Ni yeni na sha ku torkwase u vihin tar man timin ior sha tar cii nyen pine se la. Nyen tu je mbebeko. Oh, wa ma. Ine mo lu kwagh. Ine wa me anye. Simba tahambu. Elin kwagh ôron fa ga ya. Mo yô, ma se za hen church. Pe ve da nyôr adua la, ma se da dugh ve awambe, ma ma ve kpe shin. Bra wo ngu enen tôô. M za ne ve we na ka nyian m fa ye. Sile ne, sile ne. Ka adua i loho loho la ga. Ôron kwagh. Ka wen. Se tenge ne adua ngula nyian. Si ve kwagh, ungwa ga. Mo je m lu yemen ne. Ai, na ve pese ma ônov mba torkwase u vihin tar. Ni ba wa yoli yem hen adua ga. Si bes mba ku. Mo ya ga yem ya tiene. Ka sha mi na. Yem na wa ka ora sa. Wa ka ka. Ai, na ni ma. Satan ya u nôngo, u tindi mbatyomov shin tar, u va mbavi shin tar ne, ve wua ior shin tar ne, kpilighyol, shin mbatamben ior, iyange ngi Shin mba tamben ior, iyange ngi shin tar ne, ikurior kpa ngi shin tar ne. Ni pande ve? M de ve ga. M de nena? Kwagh ga, kwagh ga. Kwagh môm ga ne? M de ve ga. M de nena. Me ga, m soo pe pinen kwagh. Gbenda u yemen hen ya u Ter kura anmgbian u ityô wou la ka hana? Gbenda u yemen hen ya u Ter kura ityô wou yô, ne ka u ka hen jime shin la je, kpa nyian ka Lahadi yô, ve yem hen adua. Se kpa ka hen adua la je se lu yemen ye. Nahan se yem za tese ne gbenda, se ma se yem nahan. Okay, tôô. Ka sha mi yô, nahan yô, se yem nen sha mi. Satan ya u nôngo. Satan ya u nôngo. U tindi mbavihin tar ne, ve wua ior shin tar ne, kpilighyol. Hey, Yesu! Master! Master! Se ken iti i Yesu Kristu. Torkwase u vihin tar, man u timin ior sha tar cii, se va a awambe yô, a u we se va a mi ne ve. Ni er doo. Vieri! Where are you?